Ya, salam jumpa lagi, kita di channel YouTube Andi Khalifah Minang Onesiawi. Terima kasih mendukung channel YouTube ini. Terima kasih telah meninggalkan komentar. Terima kasih sudah nge-share dan ngedit. Dan terima kasih telah berkunjung juga ke dua channel YouTube saya yang terdahulu. Yang agak terbaru itu Andi Khalifah ABSSBK. Yang pertama belajar memakai channel YouTube itu adalah Andi Rajo Minang. Baik, kita langsung to the point saja. Kenapa saya lebih banyak memakai bahasa Indonesia? Karena saudara-saudari di Minang itu yang di perantauan sudah banyak yang kurang fasih berbahasa Padang, ya. Ini tujuannya untuk pemerataan. Baik, kita langsung saja sesuai judul konten ini. Revolusi sangat mendesak di Minang Darek Rantau jo Pasisia atau Sumbar. Nah, itu judulnya, ya. Saya coba mengisi isi konten ini sesuai dengan judul, ya. Beberapa alasan makanya perlu dilakukan revolusi, tetapi revolusi bukan revolusi senjata tajam, tapi revolusi pengetahuan, pemahaman, ya, beberapa perkara di bawah. Dan kenapa harus direvolusi, diperbaharui, direvisi? Beberapa poin berikut masing-masing alasan, ya. Yang pertama, ABSSBK. Diawali dari inisial A, itu inisial adat. Nah, kesalahan fatal maknawi sudah berawal dari kosakata A, adat ini. Nah, buktinya, di dalam bahasan di lapangan, baik dari tokoh-tokoh sampai dari muda-mudi sampai ke yang tua-tua, tokoh nasional, diawali dia berbicara adat katanya, tetapi yang dia maksud adalah budaya. Nah, tidak bisa lagi membedain mana yang budaya, mana yang adat. Ya. Yang kedua adalah sejarah. Ya, sejarah di Minang itu terlalu banyak versi. Ada yang dihilangkan, ada yang diciptakan baru, ada yang bercampur aduk, yang sudah dihilangkan ada sedikit, yang dimodifikasi ada, yang diciptakan baru juga ada. Nah, itu banyak contohnya, ya. Oh, contohnya sangat banyak. Pada sebelum konten ini juga ada. Itu maka ini, konten ini kan cuma menjelaskan apa alasan untuk secepat-cepatnya dilakukan revolusi. Berikut revolusi struktural. Nah, yang dari LKAM, MAM, MTKAM, Basa Nan Salapan, Persatuan Bundo Kanduang, Datuak Baranam, Datuak Balimo, Datuak Batujuah, Rajo Tigo Selo, Basa Ampek Balai, Tuangku Gadang, sekitaran Batipuah, semuanya perlu dikaji ulang lagi strukturisasi. Karena landasan sejarahnya ngawur. Ya, itu yang poin yang kedua. Poin yang ketiga adalah setelah jauh dari maknawi tersurat maupun maknawi tersirat. Nah, contoh beberapa hal, ada istilah niniak mamak nan gadang basa batuah, baurek limbago matan, babatang sandi antiko, badahan cupak jo gantang, barantiang bari jo balabeh, badaun rimbun jo adat, babungo patuik jo mungkin, babuah kato bana, aia janiah sayaknyo landai. Dan itu hampir sama dengan sumpah jabatan pangulu. Kateh ndak bapucuak, ka bawah ndak baurek, tangah-tangah digiriak kumbang. Itu dipandang oleh beliau-beliau sedari dulu sampai saat ini, dia anggap itu batang pohon. Dan itu sangat terlihat dari beliau-beliau memaknai. Dia bilang urek ini tempat duduk, batang tempat basanda. Dia anggap dirinya yang pohon, dia anggap dirinya yang tempat bersandar orang. Alangkah sombongnya. Hah? Dia anggap dia itu suluah bendang. Nah, coba. Sudah meringankan Al-Quran dan hadis. Semuanya diarahkan ke dia. Ke gelar niniak mamak itu, ke pangulu datuk terutama. Dia yang memposisikan diri sebagai itu. Dan itu tidak dipungkiri, sudah dari lama juga pernah juga mau didoktrin. Makanya ada istilah, "Rajo ka ganti Allah, pangulu ka ganti Nabi." Nah, coba. Tapi syukurnya nggak terlalu berkembang. Tapi masih ada yang menganut itu sampai sekarang. Dan itu terlihat dari tabiatnya. Mentang-mentang dia pangulu, mentang-mentang dia rajo, tidak bisa diiniin, dibantah. Ha, dia bilang dibubuik tidak, apa namanya, diasak tidak layu ah. Dibubuik tidak mati, hitam tahan tapo, putih tahan apo, asok. Dia anggap dirinya begitu. Dan dia anggap orang-orang yang ada dalam sistem yang dibangun oleh beberapa oknum, dia bilang, "Oh, itu, oh, limbago tertinggi, rajo." Oh, terus apa lagi? Oh, macam-macam. Yang limbago adat, yang baligo begini, begini, begitu. Dia larikan makna itu. Sementara dia dengan limbago dia sendiri aja tidak sadar lagi. Karena jauh lari maknanya itu. Nah, tambah lagi ini, oh, sudah sangat langka sekarang orang yang sadar dengan tujuh langgam Koto Piliang. Mana-mana saja daerah tujuh langgam Koto Piliang. Apa saja masing-masing dari, kan tujuh langgam Koto Piliang itu kan ada tiga bagian tuh. Perdamaian Koto Piliang, Cumeti Koto Piliang, Camin Taruih Koto Piliang. Dan ada sejarahnya kenapa timbul nama itu. Dan ada sejarahnya kenapa suatu negeri, negeri saya kebetulan nih, negeri saya ini dilingkari oleh, jadi istilahnya pengawal-pengawal kami semua itu, tujuh langgam Koto Pelawang, apa itu. Makanya nama kami cuma disebut Koto Kacang. Dalam sejarah, bukan dalam tambo. Karena tambo ini adalah pemetaan wilayah, pada ngawur semua makna. Dan silsilah itu adalah sanad, apa, zuriat. Ya. Jadi sudah pada lari makna. Ah, terus linduang, linduang ya. Linduang ini dirajok, disisik, dibateh. Maknawi linduang ini pada nggak sadar lagi. Eh, bisa-bisanya bikin nama Linduang Bulan. Dan pada sadar nggak sih? Darul Qoror itu, walih bahasa Indonesianya negeri yang aman lagi berkecukupan. Jangan main caplok aja jadi rumah gadang. Nggak ada dasar itu. Nah, sangat banyak yang perlu direvolusi. Banyak yang kecil hati karena sejarahnya dihilangkan. Disebut-sebut tetapi tidak ada mendapatkan fasilitas. Anda sebut-sebut beliau-beliau kayak di Sumpur Kudus, oh, mengurus ibadat. Oh, di Buo mau mengurus adat. Lah, sudah jelas duluan Buo itu adat. Sudah jelas urusan agama di Sumpur Kudus. Terus mengaku pula Rajo Alam. Emang Rajo Alam sebelumnya tidak punya rajo adat, tidak punya rajo ibadat. Rajo Alam diri sendiri aja gitu. Jangan dibolak-balik, bolak-balik. Data informasi antum itu kalau saya olah, ya, di mana Anda berkilah, saya tak tahu itu. Nah, Anda bilang duluan ada Pariangan, tetapi Anda yang merasa tinggi duluan. Terus Anda bilang pula di apa? Di, enak saja mengganti Datuk Katumanggungan tu dengan Datuk apa namanya tu? Bandaro Kuniang. Eh, Datuk Bandaro Putiah. Terus enak saja mengganti gelar Datuk Katumanggungan dengan Datuk Bandaro Kuniang apa, atau Datuk Bandaro Putiah. Hah? Apa Anda-Anda tidak tahu? Hah? Istri-istri Maharaja, istrinya Bapak Katumanggungan tu tiga. Nah, terus Anda-Anda sebagai anak istri yang kedua nggak pula sadar. Dijadikan Anda kacung, dijadikan Anda di bawah yang baru ada. Anda diam aja. Kalau tidak saya yang beri tahu, siapa lagi? Hah? Anda dihinakan malah bangga. Hah? Tidak wajar itu Linduang Bulan itu mengukuhkan. Orang tukang jago rimbo. Nih, oh, rimbo dirajok linduang. Oh, padang dibari lagundi. Ha. Alah jaleh dek sanak tu, di ma lataknyo? Oh, awu-awu baririk, banda buatan, banda panjang. Oh, nan bintalak, nan singok bagisi. Kalau badialog jo ambo, sanak harus tahu itu tu. Karano kalau ambo batanyo, lah tu, sadonyo kalau ambo batanyo tu, ambo tahu jawaban. Talapeh salah apo indak. Dan, tapi ambo bisa pertahankan. Kalau salah, di ma salahnyo? Kalau bana, ma nan labiah bana? Dan ambo magiah pertanyaan tu, bisa ambo manjawab. A bantuak linduang. A bantuak bintalak. Ha? A bantuak pamatang. Ndak sawah, sawah papamatang, sumbarang-sumbarang sabuik papamatang sawah je doh. Ndak pamatang nan anggap salamo ko. Ko nan pamatang ko doh, sanak. Ha? Ah, jadi alah harus dicucutak. Mulai dari level penerus kerajaan, penerus kesultanan, nan maraso-raso rajo, nan maraso-raso sultan, nan maraso-raso ko harus digugurkan ko. Ha? Ma nan bungsu mangaku-ngaku tuo tu harus diguguran tu. A nan tuo ndak sadar jo tuo tu harus disadaran, ambiak ketuaan tu baliak. Terutama ko Agam jo Limo Puluah Kota, bukan ambo maadu-adu, ambo mancarito realita sejarah ko mah. Ha. Nah, jadi banyak lah kalau dipadia-padian nyo mereka ko sanak, yo. Apolagi ndak ado periodisasi, itu model ketua LKAAM tu. Ma ado periodisasi tu, seolah-olah inyo seumur iduik ka manjabat. Nah, pangulu itu pun harus ado lo periodisasi. Kalau ndak aktif, nyo dah lah pecat. Ah, makonyo tu pakai sistim. Kalau sistim ado, ndak paralu bana urang manjabat tu, sanak. Nan paralu adalah ado urang mandukung sistim. Ah, model Al-Quran tu, sanak. Ado urang nan mambantu urang manjago Al-Quran tu, sanak, ado tu. Ha? Ah, bapimpin ka Al-Quran tu. Anggap, jadian Al-Quran tu pamimpin. Iko pangulu urang baru maningga, mamaknyo tagageh lo mambiak gala. Alun dikubuan urang lai, kadang baru bakubuan, nyo lah tagageh lo malewakan gala di tanah sirah tu. Sabarapo urgensi, sabarapo paralu ado gala-gala pangulu tu? Ha? Sedangkan urang jo lah banyak tu manumpang gala pangulu kan lain. Alah, bara lamo tu sajak iko baru maningga tu, alun dikubuan doh lai. Alah tasasak nak mambiak gala. Sabarapo paralu ado na, liek ciek-ciek lai apo kebaikan? Ha? Makonyo harus diperbaharui lai. Nan baserak-serak tu harus dikumpuan. Nan tacicia harus dijapuik. Ha, nan jauah tu harus dipanggia. Ha, nan ratak-ratak tu harus dirapekan. Nan karuah jo kusuik tu harus dijanian, harus diluruihan. Lah sabara lamo ko ado angku-angku, nyonya-nyonya, ha, nan ketua bundo kanduang nan iko-iko itu. Ha? Ndak jaleh dari sanak doh. Ha? Kampuang ko, apo namonyo ko, nagari bapaga undang, kampuang bapaga adat, ndak jaleh dari sanak ndak. Ha? Kampuang ko bapaga pudiang ameh. Dek bundo-bundo kanduang ko lai jaleh, ndak lai jaleh lapan, beberapa panyakik nan ado di nagari kini ko, ha. Pamimpin ko lah ndak adie doh lai tu ciek tu. Ah, nan kaduo, urang kayo labiah manjauah, main kicuah-kicuah jo. Ah, nan katigo tu ulama lah maninggakan kampuang. Ah, nan kaampek urang lah balateh angan. Ah, nan kalimo ko raso personal lah rusak. Banyak panyakik nan lah di kampuang tu. Ah. Apo ka sanak tunggu awak ko dirambuik rampeh urang dulu, disamun saka urang, ditikam bunuah, diupeh racun urang awak ko dulu? Ka bari tunggu bari tu. Kini ko awak sadang diupeh racun urang ko sanak. Nah, jadi jan sumbarangnyo manganggap urang musuah. Ambo pacaruik mano sanak ko, kalau ateh namo sayang, apo salah yo? Kalau ndak ambo nan mambagian tahu sia lai, nan taralah ko mah. Ma ado nan namo jujur ka sanak manguak-nguak sajarah-sajarah ko? Ha? Atau manyampaikan perbandingan maknawi nan agak labiah jernih, labiah lurus? Ha? Iko lah talampau lamo bana, ibaraik batang kayu kecek awak. Batang kayu juo keceknyo. Ah, sampai-sampai lo nyo maanggap inyo nan batang kayu. Sampai lo nyo maanggap inyo lo nan pucuak bulek urek tunggang. Inyo nan punyo bumi ko, inyo nan punyo alam ko. Ah, mangaku lo tu tampuak tangkai. Tampuaknyo surang, tangkainyo surang, ndak jaleh dek nyo lo. Urang lo nan batampuak-tampuak tangkai-tangkaian. Ambo ko, jan sumbarang-sumbarang tu sanak nan darek tu. Urang dari sanak, sanak darek ndak tibo-tibo jatuah tu doh. Lah jaleh sanak. Bisa nyo masuak dari Taluk Kuantan, bisa masuak dari Jambi, bisa masuak dari Pariaman, pasisia tu ah. Ah, jadi di ma hak sanak mangaku di darek tu, hak nan tuo. Kalau ndak malewati lauik. Ah, lah jaleh sanak. Ah, jadi jagolah sopan santun saketek kalau urang ka mangecek urang baradat. Jan main caplok-caplok, main kicuah-kicuah urang jo. Mangaku lo luak tuo. Untuak di darek tu jo Pagaruyuang tu ndak pantas mangaku luak tuo tu, lah jaleh sanak tu. Dari bukti-bukti sejarah jaleh tu mah, baru ado, baru lah mangarang-ngarang lo. Ha? Ciek lai kalau ndak ado, ndak malewati proses lauik tu, ndak maninjau-ninjau dulu tu, dari Maninjau, dari Manggopoh ni nah. Dari Gasan, dari apo tu, ha? Dari Koto Kaciak, dari Lubuk Sawo tu, ha? Ha? Ndak ka sampai ko urang di Agam, ndak ka sampai ko urang di Padang Panjang tu doh. Iko seolah-olah urang jatuah tibo-tibo ajo. Makati tu lah gilo tu mah. Ndak ado ke sain, ahli sain dunia nan mangecek kapa Nabi Nuh di Pariangan tu doh. Langkapuri, Langkapuri, kapa lu ayah, ha, ka Langkapuri. Urang setuju sain dunia tu, ha, di Bukik Ararat Turki tu kapa Nabi Nuh, ha. Sain tu ah. Aku maaf-maaf jo lah ambo, kata kasa, ambo dek ibo jo sanak kanai kicuah, lah jaleh ndak? Ha? Kalau untuak ambo pribadi cukuik, ambo ndak ka kanai kicuah, ambo lah sadar. Karano ambo penekun, ambo pemerhati, ambo dikader dari ketek. Ko dek sayang jo dunsanak ko mah. Ha. Ha, jadi, ya, minta ambo, kalau memang mandukung revolusi ko, kaderisasi dan penyadaran niniak mamak ko, supayo adonyo bekal manjalankan amanah, cukuik ilmu sejarahnyo, cukuik ilmu hukumnyo, cukuik ilmu maknawinyo, cukuik manajemen tata kaum, tata pangulunyo, ah, kalau lai mandukung, bagikan video ko sanak. Ah, bahas di kampuang, di titiak masiang-masiang, bilo ko mamanggia ambo. Keuntungan untuak sanak nan ka dibayangan, jan dipikian keuntungan untuak ambo. Keuntungan nan ka sanak raiah tu nan ka dipikian. Kebutuhan sajarah suku sanak dapek. Ha, kebutuhan hukum nan dibahas-bahas urang tu. Adat Sabatang Panjang, ABS SBK, adat Salingka Nagari, undang-undang nagari. Ha? Dibahas bana dek elok-elok yo, elok yo, lai ka elok dipakai tu ndak? Ha, gitu lo. Wak pilih hukum. Wak pilih hukum-hukum ma nan ka wak pakai. Ko talampau banyak na bicara-bicara hukum, nan malangga baitulah janyo. Nan mahukum ndak ado. Nan terhukum ndak ado. Ha? Mangecek limbago. Ah, tapi nan baurus limbaga. Alah basamoan jo limbago jo limbaga. Ha? Kan labiah tahu surang-surang, dak, adat ko tagaknyo di limbago. Ah, sabalum manyatu adat jo limbago ko, sadari adat tu apo? Apo lo limbago ko? Baru bisa adat diisi, limbago dituang. Jua dituang. Adat ko jua diisi. Baru bisa manjago adat jo limbago. Kalau ndak bisa itu, ndak bisa tu dah malanjutkan titah nan kaduo. Titah partamo ko jago adat jo limbago, ah, nan kaduo dirikan agamo. Ko adat jo limbago jo kalengkong-pengkong ndak jaleh doh. Mangaku lo sejarawan, mangaku lo budayawan, mangaku lo niniak mamak rajo iko antu balau. Ndak ado nan jaleh ciek ajo doh. Ndak ajo ambo badialog di publik, ndak lah talok doh, malu lo. Akan kasudahannyo kami ande, alah lalai. Makonyo lah masonyo ko mah dunsanak ko, ciek pamimpin, ha? Lah masonyo ko mah gala-gala surang-surang tu, kalau ndak namuah dikader guguran gala tu lai mambuek musibah jo. Ah, mudah-mudahan ko suatu hari ko adolah ditunjuk, diturunkan rahmat oleh Allah Taala, ya. Mudah-mudahan adolah ko, antah ndak tahu ambo tu doh, nan namonyo pintu rasaki dak jaleh dek awak doh kan. Ah, mudah-mudahan adolah yang menyatukan. Kalau karano ambo, kalau bidang ambo ko yo kaderisasi dan penyadarannyo. Kalau bidang bicara sistem, bicara struktur, bicara dana, ah, yo agak jauah saketek. Di ambo yo kurang. Kalau lah cukuik ambo tu, ah, ndak paralu ge ambo merdeka ko doh. Ndak paralu ge ambo buka-buka usaha ko doh. Ha? Alah kayo mah. Ha, cuman di situ lah bantuak karajo samonyo. Ambo bidang pangatahuan pamahaman. Ha, ambo bidang maisi, manyadaran adat. Ha, bidang maisi limbago. Ha, tu bidang ambo. Tapi kalau ndak sadar adat, ndak sadar adat doh. Andak ado, ndak bisa tagak limbago ko doh sanak. Karano adat ko tagak jo, baa namonyo tu, kalau ndak sadar adat, itu ndak dima ka dilatakan adat ko doh. Ndak jaleh limbago ma tu doh ka dilatakan adat tadi ko. Anan limbago ma dari tu lo, kalau ndak sinkron jo adat, ndak bisa doh adat diisi limbago dituang tu, ndak tajadinyo doh sanak. Ha. Alah jaleh dek sanak tu. Jadi duo poin ko sangaik paralu ditataran, di-briefing, dikaderan, disadaran. Ha, baru bicara-bicara hal-hal lain. Hal mendasar dulu. Ha, kalau sejarah tu pun beko-beko dulu lah dulu. Inyo nan makna sederhana ko jo dulu. Misal awak ka bicara adat. Fokus adat sajo lu, lai jaleh ma nan adat ko. Ha, tu limbago, ah, limbago sajo khusus lai. Baru bisa awak baadat balimbago. Ndak main bakorong bakampuang, lansuang suku batuo je doh. Ha? Mudah-mudahanlah kalangan-kalangan akademisi atau muda-mudi mandukung, samo-samo bakasih sayang lah awak. Jan dianggap jo ambo mancari piti, mancari piti jo. Ambo upload channel YouTube, anggaplah ambo mancari kayo tu itu. Lah jaleh ambo tuka-tuka je YouTube ambo, ndak ado ge ambo berorientasi popularitas ge doh. Nan paralu di ambo, ambo sampaikan sakilas, sanak mangarati. Oh, barang nan dicari ado di ambo. Alah, itu sajo. Justru ambo ka maaja sanak ka baranti main YouTube ko. Baliak awak ka batua-batua di surau, lalok di surau, mangaji di surau, mangkaji di surau, alai. Ha? Ndak maapa-maapa pasambahan. Yo doh, kaji pasambahan tu. Nak jaleh dek sanak, a nan urek, a nan limbago, a nan lamatan. Ha? A nan badahan, a nan cupak, a nan gantang. Emang batang kayu tu bacupak dek sanak tu? Bagantang batang kayu tu? Ha? Babarih jo balabeh batang kayu tu dek sanak tu? Aku tu makonyo labiah sasek kecek ambo. Maknawi ko ndak tasentuh dek sanak lo lai lah. Ah, cubolah cari, sia nan gaek-gaek tu, adokan ka ambo, sia nan paliang paham, sia nan lah mangarati bidang-bidang ko. Lah ambo kecek tingga ambo surang, ayo nyo lai matea-tea ajo baru. Ah, ma ahli sejarawan, ma ahli maknawi di Minang tu. Ndak masuak di ABSSBK ko, kalau Buya Datuak ko tu ndak ado urusan doh. Kalau ABSSBK ko, ko rahmat, ko katekunan, ko urang pernah dikader. Ndak ado ge di akademisi bidang-bidang iko ko doh. Budayawan, budayawan, mangaku budayawan. Bapoles lo kebohongan jo baso agamo. Kan batea-tea carito tu. Ucapan lai assalamualaikum, salawat Nabi, ko tu. Ujuang-ujuangnyo budaya batea-tea nan nyo bahas, nan nyo doktrin ka urang. Nan kanai kicuah, ndak lo sadar kanai kicuah tu doh. Dingin dek awak, awak lah dianggapnyo musuah. Ha? Disuruh diundang jo bai biaya ekonomi, keceknyo mancari kayo. Kebohongan nyo bali 30 juta, 40 juta, nyo sanang. Ah, cubolah adok niko ko ka ketuakan sanak, ka ketua pemuda, Karang Taruna, LSM, alah bagai, LBH, bagai adok niko ko. Ba kecek baliau-liau tu. Ah, ba caro baliau-baliau tu memproses ambo. Nomor telepon cukuik ko mah ado di dalam channel YouTube ko, informasi ko transparan. Mangengak ajo, iko baru ciek mai mancaliak konten baru lo muncuang-muncuang. Ah, ujung-ujungnyo maminta informasi. Tu kan dapek cari dek ambo lai. Mako kalau minta informasi, tu partamo elok-elok ajo. Iko cemeeh-cemeeh bantuak-bantuak kamatian kijang. Kijang ambo lo ka dimati-matian. Ambo jawek elok-elok, sadar kan? Ha, nyo sadar. Ha, sudah nyo sadar, ha, tu nyo minta baguru kecek wak. Anda pantek paja tu, dak kaladian namo tu tu. Ha, ndak talok dek nyo maraban awak doh. Ha, sudah tu nyo ka baguru kecek wak lai. Lakinyo bunuahnyo awak. Pambunuahan karakter namo dunsanak tu. Wajar dipacaruikan tu nyo, urang nan mambunuah karakter ko wajar lah dibunuah karakter ko mah. Iko urang nan lah mambuek zolim, lah manjua, lah manggadai, indak kasa keceknyo doh. Haknyo lah diambiak urang. Iko kanai pacaruik dek ambo nyo, kalimpasiangan. Namo lo labiah tasingguang kanai pacaruik daripado malangga Al-Quran nan hadis lai. Alah sasek namo itu. Nah, maaf lahir dan batin. Nah, itulah, mudah-mudahan sesuai lah dengan isi konten ya. Mudah-mudahan berbahagia lah dunsanak yang lah tibo di kampuang. Salamaik lah usaho di rantau. Mudah-mudahan dititipkan lah usaho bana-bana, karano ko musim kebakaran lah, banyak musim kebakaran, tampek-tampek nan ditinggaan. Ah, mudah-mudahan dipatenggangkan lo urang kampuang ya. Saya sekali pulang kampuang, tolong patenggangkan urang kampuang tu saketek. Soalnya sabanta lai ka baliak ka rantau, jadi cikarawai bana lo urang kampuang, kok ka dicikarawai bana, duduk elok-elok. Ambo dek ambo mancikarau-cikarau ko, insya Allah sudah rayo ambo turuik ka kampuang tu. Ndak sumbarang-sumbarang lo ambo doh. Lagian ambo ndak lo jak kini ko lo bausaho manyadaran sanak ko doh. Jan sangko kini lo ambo mancikarau-cikarau lai. Lah bausaho ambo manyadaran sanak jak sisuak mah. Lah, terima kasih banyak. Atau lebih atau kurang, maaf lahir dan batin. Ah, pendek kato, panjang carito. Mudah-mudahan sampailah barito ko, ujuik katonyo dapek dek sanak. Dan mudah-mudahan adolah melihat, memandang setitik, secercah aja jadilah. Yang penting lai menyimak selengkapnyo niat baik dari ambo. Lah, maaf lahir dan batin. Wabillahi taufiq wal hidayah. Assalamualaikum warahmatullahi taala wabarakatuh.